Hermana, buenas tardes. Asiñan kamisaki hermana, mä qawqha k'atanak arst'awayapxañan, mira suma hermanas, transmisión ampi chikanchasiñan sapxistu, kuna amtäwimpis purt'antana, mira suma, ñamakisa, kamisaki hermana, arumt'asiñan jallallakipana. Walikiwa, kullaka, chayp'una nanaka purt'anwapxta, kunjamatixa miembros de la Confederación Nacional Bartolina Sisa, aka nueve departamento uksa taypina, nanakaxa, laqañcht'ayasipxi karakta kullaka, ¿no? Entonces, nanaka arst'asir jutawapxta, nayraqatpachana nayaxa presentasiwa, sutixaxa Gladys Caicedo Condori, provincia Ingavi, jay uksatarakïtwa nayaxa, entonces, jay ukhamakipana, kimsa kullakaw purt'anipxta arst'asiri, kunjamatixa aka tata presidente, Lucho, arst'awayi, wasür waluru, mä jach'a conferencia, jupa lurt'awayi, jay ukhamakipana nanakaxa, uka amuyt'anakar, jamawa arst'asir purt'anipxta kullaka. Entonces, nayaxa, taqpacha, 20 provincias, jay uksat tuqiru, yatipxañapataki, jay ukatakiw nanakaxa akar purt'anipxarakta kullaka. Walik hermana Gladys, jallallt'atäta ukhamaxa, yaqhip pachaxa, askinjam arus arst'atarak, pero phuqhawiw jam phuqt'askit ukaw llakisiñjama. Hermana, kamisaki arumt'asiñan, sutimamt'ayañäni. Walikiw kullaka Carla, jumaru mä munasiñ chuymamp arunt'sma, jallalla hermana. Jumarak Radio San Gabriel qawqhanti irnaqapxta ukan pacharu, jumarakiwa arunt'araktwa, aka nueve departamentos, nayaxa miembro de la Confederación Nacional, jay ukhamarakït, ¿no? A la cabeza de la kullaka Juanita Ancieta, entonces nanakax comitewapxta, ¿no? Entonces, jay ukhamat jamawa nanakaxa visit'ir jutawapxta aka kimsa kullaka, entonces nanaka arst'asinipxä sasina, entonces, nayaxa sawiristwa, janikiwa aka mara, aka gestión, jilata irpirisaxa wals irnaqawaxarakiti, ¿no? Y waliwa irxattawix taqi kunapuniw, ¿no? Primer lugar, canasta familiar, ukanakas wali irxattaw doblexiw, ¿no? Entonces, dobles, doblepaxiw yaqhipanakax, ¿no? Entonces, ukawa wali sinti llakisiña, aka mä pobrenakax utjiwa, ukanakax kunjamanpachas wawaninakaw utji, entonces, ukanakaxa llakiñankiw, ¿no? Jiwaspachaw llakiñanktan. Entonces, sawiñ munaraktwa irxattawiwa gasolina, y gasolinax taqiru afectarakistu, ¿no? Kuna achuwinakansa gasolinamp, dieselamp, jay ukham irnaqatapinirakiw, entonces, cambiaxtansa pasajenakas irxattawixi, wali irxattawi utji, ¿no? Gasolina, este, gasolinerakansa wali, wali phila philapinixar uk ch'asiqinakaxiw, autonakas siqintasxaraki, entonces, wali llakisiñaw, ¿no? Entonces, nayaxa ukatwa nax arst'asiñ muntxa, jan ukhamanakax utjaspati, mä inmediato solución utjaspa aka gobierno central, uka irpirinakapamp, sasa sawita kullaka Carla. Muchas gracias, hermana. Jallallt'atäta walik purt'anawaytaxa. Hermana, kamisaki arumt'asiñan. Walik, hermana, jallallt'atäta khitinakati akan trabajapxta, mä voz del pueblo churapxista, ¿no? Nan sutixasti Nardi Alcázar, provincia Gualberto Villarroel, nasti miembro del Ejecutivo Nacional, a la cabeza de la hermana Juanita Ancieta, ukhamap kimsanpacha. Churun jawali llakiskañ urunakaw jutaskasamachi, aka tata presidente sisnawa aka 6 de agosto ukan mä mensaje churawino, jumanakarux referéndum utt'ayañani, jiskt'apxämawa, walikinit janich walikan aka diésel, gasolina ukanak irxattaniti, o sino janich irxatkani ukanak sikt'apxäma, si uno ve referéndum ukhamax escaños, siski uka diputadonaka, qawqhas sapa departamentor wakt'asin ukanak jumanakaru sikt'apxäma, siski aka referéndum utjkani. Nanakax wali cóleratäpxaraktwa, wali llakisitäpxaraktwa uka kasutxa. Kunjamatixa, janipi ukax utjkaspati, jupax kunatakitarak utt'ayatasti. Janit presidentjama jupax apnaqañ puedxi, hasta amparjamaki jupax jariqasiñ munxasamachi. Jumanakay jiskt'atäpxapxastxa, jumanakay jichhax ukhama suwixapxta, jumanakay jiskt'atarakipxtasa, sañjamakisixapxista. Janimaki ak urunakax walinkxapxta, hermanas, ¿no? Castellano arut sarawiraksnawa. Parece que todo a nosotros nos quiere ya lanzar, ¿no? Como echar la culpa de todo. Ustedes, pues, han decidido que se levante la subvención o que se mantenga la subvención. O sea, todo nos va a echar la culpa. No solo de la subvención, sino también de los escaños también se va a lavar las manos. El referéndum también, hermana. Entonces, esta situación nos lleva a reflexionar a todo el pueblo boliviano. Esperemos que el pueblo se manifieste, así como nosotros estamos viniendo, hermanita, y esperemos que también vamos a estar otra oportunidad. Muchas gracias. Gracias, hermana Nardi. Muchas gracias, hermana Gladys, hermana, jallallt'atäta, Ya, gracias, hermana.